Azürübo, Sona inü thaki. Acha na Sona. Alam ka shi malang. Alam shi to. Apo chukuna ki ba, bichina atam ba ni. Shakde. Kukula, sabashi, ani, fati, kukula, kezila. Yura, sero, jo. Atsuru, jo. Jiri, de. Ali, mara, achi, kiri. Achi, kiri, de. Saiki, mo, shishi, mara, de. Mara, de, shishi, mara, de. All right. Isa na yung bante. Yes. All right, once again. Aril Matsu. Aril Matsu. What about this way, what about this row? All right, good evening. Only that much, right? No voice from there, right? Okay. Before we start, let me pray. Okay? Everyone, bow down, okay? Ibe kümüdakide, münakide, tamurwa, aziko kutok de. De. Thank you, Lord, for everything, to give us life on this day. Namo tame, namo alabas yode, amo chobo Jisu. Matlo na kiri kakashi, program, nana makaji tutak, ala kiri kakashi. Nitsi mo bema kakashi, namo si kiri sa, ala la de, amo chobo. Nani ya shaka je, kiri so kimya, dasho, music mo kakashi. Nana limpiya pe. Harun stak na chak shi, tabuk shi ko, awon ko sik le bia. Desho, aji etik ya ngisir asa wata. Dura ye bir ya kuna ma ko sa chubo. Ene re awon ko shi, nung mi a zu ko a zu ko sa chubo, a su ko de. Ha ki ki ka ki de a su ya de. Isa su ka ki la ki ho de. Dikiri mi a su a ba ya to, a ti ni na mo sa. Amen. God is good. All the time. And one more time, okay? God is good. All the time. Good. Check, check, check. Oh, shit. Mishana. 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 Jaga song jaga Amazing Grace is our Next song, Nothing Impossible, mükheanü. Nothing Impossible. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who give me strength. Nothing's impossible. Through you, I can do all things. Next song masa ide, alala kapan nam chai suwa de. Action alala na suwa de. Asa wana action. Okay, Walking in the Light, bichana. So alala bichana to. Ini suwa de. Ini suwa de. Walking in the Light. Okay. Walking in the light, light of Jesus. Arka. Arka bichana. Arka is good. Lo la, nümo pachak me shilele, abo chubo kami Jisu. Nümo chak shite, hallelujah, hallelujah. Nümo chak she, niki chak she, atam ki chak she, niki bishu ki nam re. Nüsir bo chak she, nüsir friend ya bo chak she. Ajim ya bo chak she, chak she. Nümo shi ho ki, abo chak she, abo chubo. Tümü wa ching nü mung atak ching nü. Chang a jing wa sa chang a shi, program a shi sa nü ka wa. Nü ni sa mu biang nü. Ha ching nü su da ching la ki ho du. Nü ching nü ha arum sa bra chang ka shu ma la ya. Abu shu a ching nü biang nü cho. Amen. Amen. Nüsa cham tsükhi ju anyang lim kuhi müchekhi, suna zam tsükhi, tüsho kimi atsü yi kinü tsülashi. Tüshe mütü yakbe müreno aji ayi fede ramba lakhi mihtsürü mulong tüsho thrüpü miki shoto. Jikde alakhi le lashang. 1 Peter chapter 3, verses 3 to 4. Nüsa alala lade matsü. Kire Girls Special Night Program ching nü harorem before the azalonü nüsa alala kimu nü münüsha. Tüsho ha ching anü nü ha special program ching bebü side alala nü nüsa alala müngün mühi. Tüsho isa yoso yunung atun atrenün züng hoke nüsa alala kilim sa kim jihcho. Program ching nüsa ide kim yo program kün ngi highlights sa. Chito Village Baptist Church Youth Department, date 15 October 2023, time 5 PM. Moderator, S. Kikumba, tüsho D. Samuel. Speaker, K. Chumba Sangtam, Christian School teacher. Theme, Little Girls with Dreams Became Women with Vision. Order of the service, invocation, P. Lensokyung. Welcome address, S. Kikumba, President, Youth. Special song, Z. Zingimba. Funspiration, Kumjimung and Solo. Special prayer, H. Thsanso, Associate Pastor, Youth. Anthem of praise, Our God is Greater. Benediction, K. Lakimong. Chaka isa program tangi de usung yak ne Mr. P. Lensokyung kilim ne tamba tangi isa. Nünü chakasha lung Thrünpuh, khihni nimung she kilim she chim kilim thsüki nimung khülang thsüching. Nü tsührü khülang she chakasha lung Thrünpuh. Küdükhüh nü chakasha lim de tüsho chakasha niki. Chakasha mü mi ru sung chakma nü rang rang de thada khülang. Mi ru nü wan khülang ching nü chakasha nü mü zang tüsho. Khülang mü shi atsü nü mü zang Thrünpuh. She kilim she chakasha lung Thrünpuh. Dün tsü dün nang sho duk sü brang dün tsü nang. Hanung atsü tsü bale. Kire tsü she sha nang shi bu tsü nang tsü kini kilim sha bu tsü da Thrünpuh. Inme she ching la sha bu. Kire tsü she chakasha sa nang bu brang bu tsü chakasha tsü da khang sa ba da nang. Hamen shi bu da tsü chakasha. Ngi bire ne bewa de sho chakasha. Gede ga china shu tsü de program ching za la la tong Thrünpuh. Arbo ilim she chakasha lung de sho. Kyu ta kan da tong tu yang la shi na ma se ki chang. Azi ta pi khülang se lo ko tsü de ne lo ko sha lo Thrünpuh. Chaka kim ne ma de isa program dan ki da bu sing jak na. Nar mo be da de na ma se to na. Nar mo ji ki da lo ko ilim shu ma so lo ko sa. Amen. Makshe, nila kujang kijing. Chaka maja kujing arjo, welcome address, S. Kikumba, President Youth, abi kilim kim jihcho. Nüsa arni maza. Ha ching nene andre da laki. Tüsho Pirin Yambo, tüsho Revin Nebe Bale. Tüsho ha ching kire Girls Night Special Program bingi bingi nebe wale tüsho ha ching gede ha gulu bungsi anerü ya thaki gede ha masuk ki nganem sing program ching bego sing yakna de. Nüsa alala kilim ya, isa Youth Department bo de asühde lagi jo. Isanü ha ju program khülang sakam kiju. Nüsa kilim yang aji wa chung nüsi de dema mana tadi shi program ha ju bikia. Ha rang ching münga mi cho jing zu kuzu la shi kuzu kya ha jumonü nüsa alalanü asa yar ki kide makshe de kita cho. Tüshe isanü nüsa kilim yang samba khülang ai ni kin chi la ha ju ha. Nini de münga tadi shi ha ju ha rang ching münga mi khülang a, jumonü tsamba isanü ani hü nüsa kilim yang tsambam kila, jumonü nüsa nüshe thümbur ki tam kü tam nü de tüsho asühde la kelu jang de di ki, aki kene nüsa bo ki tam kelu jo. Aliberü, künangki müshucho. Isa alalanü kama samya dam ya. Program chingnü ide Kim Chang-ar la, Mr. Solun Chung, abi kilim kim. Mr. Solun Chung. Makshe Solun, zuklam nüsa alala shenü aki wale, nü chibe wiki chuba sungya, nü rang Thrünpuhnü le mung shan. Program ching alo darcho, special song, Mr. Z. Zingimba, abi kilim kim jihchang. Chair, Mr. Zangaba. Chakü, next program ching, Funspiration, Chungjimung and Solo. Rangkapnü, rangkap to to. Makshe Mr. Phungchepung tüsho Solo, nüke thsambah tsü hode isa kire program lam lam shiki sungkya. Kya ke program ching maza ide khülang kim. Mr. Mani ya nü khyang lua la, da le khi anye kim tunglen ja chi rüsan. Mr. Yakshi tüsho Kerido, anye nü she kim khyang la, anye kim tunglen de kim chi chung. Check, check, mic testing 1, 2, 3. Check, check. Check, check. See the way you're taking care of your mama, taking care of me. Allow her to grow up so she can. Tomorrow the night, rest of my life, I'll dream and wanna be. Struggle goes and you take me. I just wanna wake up every day with this pain. Never live without you. Baby, I just want you to listen. I just want to take a little taste, baby. I will live out of you if I say yeah. If I take a higher license, baby, Good evening, everyone. Makshe, ade yip, direct yip ya wande. Kim chi song ya makshe. I lift my eyes to see your face. How my help in your name, everything held by him, oh, mercy. And I will run and go away. I will rise and count my strength. Your love remains. You fill my life with hope again. Now my soul sings, your love endures no end. Your love endures no end. Your love endures no end. Aliberbo kilim. Kün atsünü. Atüke atsüdak aliberbo kilim. Didike atsüdak nü. Makshe, cho, chungbo nü müngisha. Chake program ching azak to cho. Impacting word speaker. Chake speaker kilim kilim cho. Yamba jam, kile tsi kile de, ya chen tu ya ade, dembe shi sa ba, tsi la. First of all, ki ki de na, ye pa cha. Oche. Aku le chen ko le de la Reverend Pastor, Chen Yun Pastor. Achi kudu shaka she. If nice kudu azabina, sanla, kudu sa kudu sa. Three pa sa ine short time ya. Beni lang la chukne. Atik lang si pa na hong rang pa. Chukne. Anu nerbo. Tasi lili ma la ine sa. All right. Kire three pa chua kile. All right. Little girls with dreams become women with vision. Dile sa wala ching wa lamda kicho. Mengele biang future. Feel thsüpü isa ju le kheaküa, lümkhi atsü lawa künkinü ngübanü, isa ju fulfill thsüa isa ju. Dile ya chawude, o chingnü isa point la mani, khitbah khipsüa. Be always thank God for what God has created you as beautiful girls. Isa Thrünpuhnü khide tha thrütdo. Jushu isa wole kheaküa, isa Thrünpuh kheak ju makshe ju aji. Küyimki isa ju sum kheaküa ignorance ma kheaküa. Abuh Thrünpuh ju isa ju khide tha thrütdo. Isa ju kheaküa makshe. Ki mala shi ju kheaküa makshe ju isa na zi. All right. Kim la chawe isanü. Aitera atsü sisi, aliber sisi. Ila shi ya shi ya tsürash. Lakshi aliber. Hadi tita lümchola. Mürang dobik. Lakshi aliber kümüsta. Maybe not be. Jo shi tala mula. Dishe, shi Thrünpuh ju le kheaküa, nü ju. Ber buk ching ju le. Nü ju aliber adiki, atsü adiki ju kheaküa Thrünpuh ju mula jibalan, ju isa ju le makshe ju atha wa zini mula. Bible ju le kheaküa yaran na. When we see, isa le kheaküa, Genesis le kheaküa, chapter 2, 18. Genesis chapter 2, verse 18 kheaküa. The Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him." Isanü khide isa ju le kheaküa. Jushu. God created Eve with essentially the purpose. Adam stayed alone in the garden, not for this reason. God created his helper. Thrünpuh ju kini kheaküa. Isa Thrünpuh ju ya Eve makshe kini. Adam ju thrütdo. Shi khülang api Eve ju ya api aki yu ma pi ju. Chiklang purpose lawa pi ju. Adam ya helper. Nashi ya pi thrütdo. Ju isa ya na. The helper, it does not mean girls should only stay at home and do nothing. Aliber bo sir bo ju isanü lümcho. Thiyushu le kheaküa, aliber sir le kheaküa. Yambuk chinglang, junangde Muslim ba chinglang la ba. Yambuk ju muna ju ba. Ju yo. Dishe, api yo, aisa ju le kheaküa. Give like isa ju le kheaküa. Ayo time ju le kheaküa. Sure like isa ju le kheaküa. No, God did not mean that girls will do like a servant. Aliber ju isanü lümcho servant itsa. Share yu ya mari chi. Back to the one isanü. Adam chunda chukine. Atüm kheaküa wa. Rungshih usiang ju le di ju do. Ju le sa ka shi. Isa la le kheaküa. Isa aliber ju ta. Ani ki magam. Ani be magam. Isa mu ya ju ma ne. Shin ju. What point? Alala cho. Shaka anthem of praise, Our God Is Greater. Ha, yana lende benediction ke la yung kilim de tang nang ba amazat pas. Hello. Ni chigo wa. क्या ये? हाँ, चलो। Isa talaga ajib pasana. Nana kitso. Teni nga chemi chingla ki isa khen tubo abu tubo. Kiri tena ching ha ching Prince ke mong ta ching kiri ka ta ya. Program ati ta sa ma di sa na. Ada ni na ke limit. Art trends. Ni ke mak. Kiri tena ching ha ching Prince ko aran ching. Kiri tu su program ni. Kita. Ba ku shela. Shira ko tu su program ni la. Program ni se na ke sa na jalo. Ane ni ke ya na cha na ma ni ke ta ko shi ke ni. Mu shu ta. Hello, check. This is MBKS. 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 Hello, check. Hello, check, check. Tulang sangcho. Tulang sangcho. Nyinga ye, nyinga ye. One, two. Kunya de. Live streaming a nü tümü. Ha? Live ching za so a. Ha.